ᱦᱮᱞᱳ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱟᱣᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱮᱫᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ ᱢᱟᱢᱟ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱱᱟ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱯᱮ ᱛᱚ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱮᱞᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱧ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ ᱟᱡᱟᱜ ᱵᱨᱮᱠᱯᱷᱟᱥᱴ᱾ ᱱᱮ ᱢᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱜᱚᱫᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱵᱷᱟᱵᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱳᱴᱥ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱥᱤᱯᱤ ᱠᱟᱫᱤᱧ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱳᱴᱥ ᱥᱤᱡᱷᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟᱭ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱚᱱᱳ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱴᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ, ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱡᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱠᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱪᱚ ᱠᱚᱨᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱢᱟᱣ ᱢᱟᱣ ᱢᱟᱣ᱾ ᱟᱢ ᱟᱦ, ᱴᱮᱥᱴᱤ ᱢᱟᱢᱟ, ᱴᱮᱥᱴᱤ᱾ ᱦᱟᱞᱩᱢ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱷᱮᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱟᱣᱩᱱᱰ ᱴᱟ ᱦᱚᱭᱛᱳ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱛᱚ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱯᱷᱮᱱ ᱵᱟᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱢᱟ, ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱮᱢᱟᱢ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱩᱯᱷ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱮ, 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 ᱱᱮ᱾ ᱟᱢ᱾ ᱢᱚᱱᱳ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱭ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱨᱮᱠᱯᱷᱟᱥᱴ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱨᱮᱰ ᱟᱨ ᱪᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱹᱧ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ ᱪᱟ ᱧᱩᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱳᱱᱟ ᱧᱮᱞᱤᱧᱟᱭ ᱥᱮ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱤᱫᱤᱧᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱮ ᱢᱚᱱᱳᱣᱟᱜ ᱵᱟᱦᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱟᱹᱧ, ᱛᱟᱨ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫᱚᱜ ᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱯᱷᱚᱴᱟᱯᱷᱚᱴ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱢᱞᱮᱴ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱚᱢᱞᱮᱴ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱡᱚᱵᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱵᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱱᱟ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱴᱮᱥᱴᱤ᱾ ᱛᱚ ᱯᱷᱟᱴᱟᱯᱷᱟᱴ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮᱧ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱚᱱᱳ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱩᱫᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱛᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱯᱞᱮᱱ ᱮᱠᱷᱚᱱᱳ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ 9ᱴᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱜᱼᱟᱭ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱮ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱩᱱᱤ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟᱭ ᱯᱨᱚᱥᱟᱫ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, "ᱡᱚᱢ ᱢᱮ", ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟᱭ, "ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱢᱟᱹᱧ᱾" ᱯᱨᱚᱥᱟᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱥᱟᱝ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱭᱤᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱤᱴᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱷᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱹᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭᱟᱹᱧ, ᱱᱟ ᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱟ, ᱱᱟ, ᱮᱭ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟᱢ ᱢᱟᱢᱟ, ᱚᱠᱟ ᱡᱚᱢᱟᱢ? ᱟᱢ ᱡᱚᱢᱟᱢ? ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱪᱟᱨᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱭᱟ ᱞᱤᱧ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱪᱤᱱᱤ ᱢᱤᱱᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱛᱚ, ᱥᱩᱜᱟᱨ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱝᱟ᱾ 2 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱡᱟ ᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱦᱳᱭ, ᱯᱷᱟᱴᱟᱯᱷᱟᱴ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱦᱩᱰᱤᱧᱤᱡ ᱡᱮ ᱵᱷᱟᱜᱽᱱᱤ ᱠᱚᱲᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭᱮᱜᱼᱟᱭ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱜᱟᱯᱟ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱡᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱯᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞ, ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱜᱮ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ ᱯᱮ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱥ, ᱡᱚᱢ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ, "ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱜ ᱵᱤᱱ᱾" ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱞᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱩᱨᱤ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱩᱨ ᱨᱮ, "ᱵᱟᱪᱷᱚ, ᱵᱟᱪᱷᱚ᱾" ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱵᱟᱞᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱴᱤ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱟᱱᱟ ᱩᱱᱤ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱜᱤᱧ᱾ ᱥᱟᱵ ᱢᱮᱥᱮ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱮᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱤᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱢᱚᱣᱥᱚᱢ ᱢᱟ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱞᱮᱭᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱰᱟᱱᱥ ᱯᱷᱟᱱᱥ ᱠᱚᱨᱟᱭᱟ ᱞᱤᱧ, ᱟᱵᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱞᱮ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱢᱮᱱ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱠᱚᱨᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱢ᱾ ᱮᱰᱤᱴ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱮᱢ, ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱢ? ᱮᱰᱤᱴ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱱᱟᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱚᱢ ᱵᱤᱱ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱤᱧ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫᱚᱜᱼᱟᱭ ᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱫᱟᱠᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ ᱵᱮᱲᱟ ᱮᱱᱟᱝ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱮᱥᱴ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱟᱡᱽ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱪᱷᱟᱫᱽ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱰᱟᱱᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱚᱨᱴᱥ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱨᱟᱭᱟ, ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚᱨᱟᱭᱟᱢ ᱵᱟᱝ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱭ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱥᱟᱵᱮᱢ᱾ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱭᱟ, "ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ?" ᱟᱨ ᱵᱮᱥ ᱞᱟᱴᱟᱭ ᱴᱟᱠᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ? ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱳᱨᱤᱭᱳᱜᱨᱟᱯᱷᱟᱨ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱮᱭᱟᱭ ᱪᱮᱠᱟ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱜᱞᱟᱥ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱜᱞᱟᱥ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱸᱫᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱱᱰᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱠᱟ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱪᱮᱠᱟ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ? ᱢᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱢᱟ, ᱳᱭ, ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱢᱮ ᱚᱱᱛᱮ, ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱪᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱢᱟᱢᱟ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱥᱯᱚᱱᱥ ᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱥᱮᱴᱤᱝ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱮᱠᱷᱤ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱵᱮᱥ, ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ᱾ ᱛᱚ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ, ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱜᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱮᱛᱠᱤ ᱮᱱᱮᱡᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱨ ᱵᱟᱯ ᱵᱤᱴᱤ, ᱟᱨᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱩᱭ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱱᱩᱭ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱯᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱧᱮᱞᱟᱯᱮ ᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱵᱟᱯ ᱵᱤᱴᱤ ᱮᱱᱮᱡ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ ᱡᱮ, ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ, ᱥᱚᱨᱤ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟᱹᱧ ᱡᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱵᱮᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱵᱤᱱ ᱠᱤ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱵᱤᱱ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱪᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮᱠᱤᱱ, ᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱮ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱡᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱵᱤᱱ, ᱫᱮᱞᱟ ᱯᱷᱚᱴᱟᱯᱷᱚᱴᱤᱧ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱹᱵᱤᱱᱤᱧ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱵᱤᱴᱤ ᱱᱩᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱚᱱᱮ ᱧᱮᱞ ᱪᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱤᱵᱷᱤᱭᱩ ᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤᱱ ᱡᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱮᱱᱮᱡᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮ᱾ ᱟᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱜᱮ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱ, ᱤᱧ ᱜᱮ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱤᱧ ᱛᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱤᱧ, ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱤᱱ, ᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱨᱟᱜ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, "ᱮᱭ, ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱵᱤᱱ᱾" ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱟᱞᱚ ᱵᱚᱨᱵᱟᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱮᱛᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱦᱮ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ ᱡᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱯᱨᱟᱭᱳᱨᱤᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱟᱨᱚ ᱜᱚᱲᱵᱚᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱦᱟᱨᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱟᱹᱞᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱦᱩᱯᱴᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ, ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭ ᱜᱮᱭᱟᱞᱤᱧ ᱡᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱟᱭᱟᱞᱤᱧ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱩᱴᱷᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱩᱱᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱽᱱᱟᱹᱧ ᱠᱚᱲᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱩᱴᱷᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱩᱴᱷᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱮᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟᱞᱮ ᱡᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱹᱲ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱹᱲ ᱦᱩᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱳᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱭᱟᱞᱤᱧ ᱵᱟᱝᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱦᱮᱧᱚ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱞᱟᱸᱜᱟ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱴᱤ ᱦᱮᱵᱮ ᱦᱮᱵᱮ ᱛᱮᱜᱮ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱞᱟᱸᱜᱟᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱷᱤᱴ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱴᱷᱤᱠ ᱴᱷᱟᱠ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱ ᱮᱫ ᱫᱚᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱡᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱟᱜ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱯᱩᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱦᱩᱭ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱮ ᱢᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱟᱢ? ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱢᱮᱱᱩ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱪᱤᱠᱮᱱ, ᱟᱨᱫᱷᱮᱠ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱰᱟᱭᱮᱴ ᱯᱷᱟᱭᱮᱴ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱩᱞᱩᱝ ᱵᱚᱱᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ, ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 2 ᱫᱤᱱ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱭᱛᱚ ᱵᱚᱱᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱟᱨ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱟᱹᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱟᱸᱜ, 2-3 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱱᱟ? ᱫᱟᱭ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱱᱵᱷᱤᱴᱮᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ᱾ ᱱᱤᱛ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱟᱹᱨᱠᱟᱹᱣᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱵᱮᱰ ᱨᱮ᱾ ᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱦᱳᱭ, ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱥᱟᱭ ᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱯᱟᱜᱽᱞᱤ ᱵᱤᱴᱤ ᱛᱤᱧ, ᱤᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱟᱨᱠᱮᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱧᱟ᱾ ᱟᱡ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱢᱤᱡ ᱠᱚᱯᱤ ᱡᱮᱨᱚᱠᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱥᱮᱢ ᱥᱮᱢ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱨᱚᱠᱥ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱳᱯᱴᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ? ᱤᱧ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱯᱤ ᱡᱮᱨᱚᱠᱥ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱠᱚᱯᱤ ᱡᱮᱨᱚᱠᱥ᱾ ᱟᱭᱳ ᱠᱩᱞᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱜᱮᱛᱚ ᱢᱮ᱾ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱟᱢ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱜᱩ᱾ ᱥᱚᱵ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱥᱮᱢ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱟᱡ ᱢᱟᱨᱟᱢᱵᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱤᱧ ᱫᱟᱫᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱚᱢᱮ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ ᱛᱟᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱡ ᱢᱟᱨᱟᱢᱵᱟ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱢᱵᱟ ᱠᱮᱨᱮᱠᱴᱟᱨᱤᱥᱴᱤᱠᱥ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱢᱟᱨᱟᱢᱵᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱢ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ᱾ ᱟᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢᱟᱜ? ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱥᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ? ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱟᱫᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱟᱫᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ, ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ, ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱛᱤ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱦᱟᱺᱰᱤ᱾ ᱧᱩᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱧᱩᱭ᱾ ᱡᱚ ᱫᱤᱞ ᱟᱭᱮ ᱠᱟᱨ ᱵᱮᱴᱟ᱾ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭ᱾ ᱯᱟᱯᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱪᱮᱫ? ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱚᱯᱷ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱨᱤ ᱠᱟᱭ? ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱥᱮ, ᱛᱷᱤᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱨᱮᱯᱩᱴᱮᱥᱚᱱ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱚᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱟᱥᱟᱭᱤᱧ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ, ᱴᱟᱴᱟ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱱᱮᱠᱥᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱢᱟᱢᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱢᱟᱢᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ᱾